Na mi stap long ples we bai mi lukim ol na bai mi salim ol long wanem hap bilong ol go long em. So yumi bai sekim ol, bai mi skelim ol, na bai mi save ol wanem kain man, wanem kain meri, na bai mi lukim laip bilong ol. So Baibel em tok olsem, yumi gat tupela buk, which ol raitim bilong yumi na stap. So bai mi lukim wanem buk stret yu bin raitim taim yu stap long graun, na wanem kain ol stori em stap insait long buk bilong yu. So yumi lukim first meri em sanap long lain. Nem tag em gat antap long bodi bilong em tok Pasta Meri. So yumi save long Pasta Meri. So Pasta Meri, inap yu kam forward. Thank you, Pasta Meri. Before you go inside, bai mi askim yu long skel buk bilong yu. Na bai mi lukim sampela samting stap insait long skel buk bilong yu, na em tok wanem bai yumi lukim. Okay, page 1. Mama ya, hat long holim dispela buk, buk ya em liklik bat em hevi. Ating yu save mekim planti gutpela pasin long graun. Yu save mekim planti gutpela pasin, a? Yes. Okay, Pasta Meri, thank you. Yu save lidim ol meri long ol meri lotu. Yu save lidim ol meri go long prayer night. Yu save go pas long prayer meeting. Planti ol gutpela samting, ai. Ol tok haus lotu sa klin ya, em yu tasol sa mekim em sa klin. Okay. Ol tok yu wanpela faithful mama stret sa stap insait haus lotu. Ol tok yu save harim tok bilong man bilong yu na kukim kaikai bilong em. Ai. Wet, sampela samting stap long hia. Sampela liklik stori stap long baksait. Em tok olsem, yu go long haus ya, aiya, yu no sa isi long ol pikinini bilong yu ya. Ol pikinini bilong yu ya, yu sa opim ol na sampela bilong em, em tok, yu sa diskraibim ol go long mak bilong ol bai, a plis. Mi hat long kolim sampela words tu long em, because nogut mi kolim, ol lain long hap ya bai pen. No, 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 mi no sa mekim. Ol tok, tok baksait kilim yu. Mi no save. Yu traim sanap long skel na yumi lukim em bai tok wanem. Givim skel kat bilong yu pastaim. Okay, plis, yu sanap long masin na yumi lukim em bai tok wanem. Okay, result bilong em kam, so yumi trai lukim em tok wanem. Aiyo, sori stret, Pasta Meri. Planti ol gutpela wok yu mekim, bat sori stret, yu no inap long mekim tru. Yu ken go long hap. Sori. Sori, go long paia. Paia, kukim em. Okay. Next one. Next one em, man em groim bel tu na holim wara tu na em kam so. Maniman. Maniman. Maniman, yu kam forward. Kam forward na mi bai sekim buk bilong yu bifo lo mi salim go insait lo go lo hap o go lo hap? Mi bai go lo hap. Yu bai go lo hap. Okay, definitely bai yu go lo hap. Yumi lukim buk bilong yu em tok wanem. Ai, maniman, plis. Bel bilong yu tu em abrusim olgeta mak bilong olgeta man tu na sais bilong yu tu em abrusim olgeta. Yu stap long graun na em tok olsem, ai, mani kilim yu so bel tu abrusim yu na. Em tok, planti wok long sios em yu sa go pas. Yu sa go pas long tithes na offering. Yu sa fandim ol buildings. Nice one. Ai. Yu sa mekim planti gutpela gutpela wok insait long sios. Em tasol. Yu sa sapotim ol mama tu. Yumi sekim go. Ai, ol yut tu ol laik go aut, ol nupela ol projek kamap em yu maniman yu sa go pas stret. Em tasol. Olgeta samting yu mekim, yu mekim gut stret. Mi go. Okay. Na bai yu no go, yu wet pastaim. Yumi ritim pastaim. Okay, ai. Okay, yumi, ai, last page. Last page em tok olsem, yu sa helpim gut gut kam bat yu gat 100-pela meri. Aiya. Em as na bel gris go lo narapela kain. Ei, paia botola. Yu tok wanem? Oke, rait. Buk lo hia em tok olsem yu gat 100-pela meri. Yu sa sapotim wok bilong God gut bat, aiya, yu kam ya, kam long lotu taim, yu sapotim yet na yu sa tingting olsem, em mi go long lotu em wanpela naispela meri stap em bai mi kisim. Yu no go lo hap yet, mi no save bai yu go lo hap pastaim. Nogut sampela samting change na yu go lo hap gen. So stap hia. Oke, yu trai kam sanap lo hap pastaim. Bai, wet, wet, wet. Samting ya, kat bilong yu kam na bai mi sekim pastaim. Putim go lo masin na. Yu save, taitol ya givim planti problem, yu si. Maniman. Oke, yu go antap lo masin na yumi lukim result em bai tok wanem. Em bruk. Ai, nogut masin bilong mi bruk. Isi. O, go daun. Em pinis ya, go daun. Oke. Result kam so yu putim na yumi lukim. Em tok olsem, bai yu go tru. Ai, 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 sori. Aiyo, oke. Go na burnim olgeta bel gris bilong yu. Oke. Oke, next one em music leader. Ai, music leader, plis. Nek bilong yu ya, plis, abrusim olgeta ensel sa stap long heven tu ya. Wanpela, wanpela nek tasol yu tromoi ya, plis, olgeta man sa pundaun na kirap long hapsait. Ai, ol tok hamaspela ol bung, ol crusade na ol bung ya yu sa go kam na yu sa singsing narapela kain stret. Ol manmeri sa pilim touch. Em tru a? Oke, ating bai yu go long heven so yumi try lukim go. Oke. Music leader. Yu sa go pas long ol youths tu. Yu sa lidim ol youth program tu. Oke, em luk olsem olgeta samting stap. Em definitely bai go long. Ai! Bai go long. Oke, yu wet, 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 wet. Mi laik tok antap bat klostu ol lain salim yu go long daunbilo, so yu wet. Ai, em tok olsem, yu sa kam singsing taim ya, ai bilong yu ya, em sa wok long ol lain daunbilo ya. Aiya, ol tok yu sa collect long phone number narapela kain stret. Plis, mi pret. Ol tok phone number after phone number. Yu kam antap yet, yu sa tok ol lain, yu sa givim buk na bairo long ol lain long raitim phone number, plis. Music leader, hey, please, come on. Okay, plis. Inap yu kam sanap long em. Givim kat bilong yu na yu kam sanap long skel na yumi sekim. Planti ol gutpela wok yu mekim so maybe bai yu go stret. Em. Okay, thank you. Nogut yu brukim masin ya. Kam daun. Yu werim em. Yu inap, yu inap, yu inap go. Ai, sori, yu no inap. Sori stret. Mi laik salim yu go long hap, ol lain ya tok yu go long hap. Sori stret. Kut da nek bilong yu bai go sitin lo lain sali bai. Yupla sa orait a? Okay, next one, kam antap. O, trangu pikinini. Trangu pikinini, yu, a, plis. Mi pilim stret olsem yu bai go stret, lukim. Rot ya klin gut tru na. Aiyo, highway tu ya. Go na bai yu relax stret na go. Yu trangu pikinini, ating yu stap long graun ya, em yu sori sori pikinini, so ating yu bai go stret. Hamas lain kam ya, em ol go long hap ya, lukim. Yu lukluk yet go long hapsait na yu smail ol a. Ol smail o ol mekim wanem stap? Okay. Okay, yumi ritim sampela samting lo buk bilong yu. Trangu pikinini. Ai, em stap lo graun ya, nogat man sa lukautim em. Bat em sa faithful stret lo go kam lo lotu. Em stap lo graun ya, nogat man sa lukautim em, bat em sa faithful stret lo helpim ol lapun meri. Go lo gaden, em sa go karim kaukau bek bilong ol. Em sa go brukim paia bilong ol. Pulapim wara bilong ol. Yu wanpela naispela pikinini stret. Em planti ol rekod bilong yu ya em nais stret. Yumi openim sampela page. Buk bilong yu no wanpela page, sori, planti page liklik so yumi nid lo openim yet. Orait, antap yu stap longpela taim lo graun na ol raitim go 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 na buk em klostu pulap tu. So, ai, sampela narapela gutpela pasin yet. Ol tok olsem, yu sa go helpim lo taim bilong klinap long church, yu sa faithful stret. Mi openim go. Aiya, wet. A? Trangu pikinini. Em tok olsem, taim lo, aiya, yu sa mekim wanem lo graun? Yu, antap lo fran ya planti olgeta gutpela samting kam ya, kam klostu klostu lo pinis bilong em ya. Ai, em tok olsem, yu sa go stil. Aiya, stil bilong yu ya paia lait stret. Ai, trangu pikinini. Ol tok olsem kain ol lain go na go sindaun na pilai kas stap ya. Yu ya, aiya, boskru ya, yu sa boskru narapela kain stret. Aiya. Sampela taim yu sa kamap draiva tu. Ol tok yu no sa boskru tasol. Yu go lo lotu taim ya, yu sa giaman na go painim ol bois. Mipla ting yu trangu pikinini na yu bai, ai, plis. Oke, kat bilong yu kam na yu sanap long hap na mi lukim. Planti ol gutpela pasin yu mekim so. Masin tok wanem? Oke, kam daun, bai yu brukim masin bilong mi, kam daun. Planti lain stap yet, lukim, lukim go long hap. Oke, yu kam daun, dispela go long hap. Nek bilong yu na mi lukim, em tok wanem? Ol lain em tok wanem? Em bai go olsem a? Oke, sori, yu ken kam go olsem. Ai, sori. Sori, sori stret, yu no inap long mekim tru. Ol long hap, mipela amamas na stap a. Okay. Laspela man kam o meri kam. Ai, plis. Buk tu traipela ya. Yu definitely, lukim, yu go long hap, yu lukim a. Lukim long hap. Yu lukim a? Ol famili bilong yu go stap na ol holim pas na singaut na ol pilai tamborin stap ya, yu lukim a? Ol paitim gita na ol mekim stap, yu lukim tu a? Buk bilong yu kam. Buk bilong yu kam. Em definitely yu go pinis long hap. Aiya. Isi, isi na givim mi, isi. Mi save yu sin meri. Isi. Plis. Oi, plis, wanpela man kam helpim mi na holim buk bilong em. Mi hat long holim tu ya. Sin bilong em mekim na hevi tu ya. Bai mi karim long solda na ritim o, hat long karim tu na ritim. Aiyo, plis, mi hat long lukim ol samting tu ya. Yumi stat long namel o go lo stat o. Mi faul. Bai mi stat long wanem hap na ritim tu? Em inap, yumi stat long namel tasol, a? Yupela wanbel a? Yupela planti tu stap so yupela tu bai kam daun long lain. Oke. Aiya, aiya, first on the list. Em tok olsem, yu meri bilong go mekim pasin pamuk stret. Aiya. Em tok olsem, yu meri bilong go aigris na mangal stret. Yu sa go na, taim bilong lotu stap ya, yu sa go sindaun long sait na tok baksait stap ya. Aiya. Aiya, nait klab ya, i no yu ya, plis. Hei. Plis, em olsem na hamaspela manmeri ya. Maniman kam go ya em mas yu wanpela blo em. Em tok, maniman lo hia tu. Aiya, em tok wanpela, yu sa faul raun wantaim maniman tu. Em tok, yu sa go tok baksait wantaim musik lida, yu sa bihainim musik lida raun bat. Aiya, tok baksait blo yu wantaim musik lida narapela kain stret, yu sa painim man. Aiyo, plis. Ol tok man afta man, afta man, afta man, afta meri, afta meri, afta man, afta meri, afta man, afta meri. Ei, plis. Mi hat long kolim nem bilong ol man tu. Sampela sin stap yet, bat plis, mi hat long ritim. Mi hat long ritim ol sin yet tu. Aiyo. Plis, mi rit go na mi swet tu. Maski, sampela yumi larim a. Yu bai traim sanap lo masin bilong mi ya. Em mi save, em lukim ol lain bilong yu stap long hap, bai kaikai tit stap ya, bai yu go stap wantaim ol. Yu lukim a? Yu traim sanap long hap stap na mi lukim. Ai, bosman! Ai, bosman! Mi ting mi lusim yu lo hapsait long hap na mi kam ya, yu kam a? Yu kam wantaim em a? A? Mi na, yu tok wanem? Yes, mi kam wantaim em. Yu kam wantaim em? Yes, bai mi kisim blesing. A? Oke, yu sanap. Yu sanap. Masta, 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 plis. Hariap na yumi salim em go daun tamblo. Mi save olsem em bai go daun tamblo so. Masta, plis. Yu hariap. Plis, yu kam sanap long dispela. Aiya. Masta, masta, masta. Oke, plis. Yu kam go olsem long hap ya. Em mekim planti sala ran kai ua. Hai. Hau nem kola.